該人問𠊎講，你食pot pot無？還問𠊎講，𠊎講你聽啊，𠊎吂食pot pot，係啦，吂食。哎呀，無騙你啊，上天有做見證啊，天地有做見證啊，𠊎騙你有無？𠊎騙你啊，有罪啊！𠊎都敢講上天个名呢，𠊎就無講搞個騙你呢，係吧？係講𠊎食pot pot了，無騙你了。當𠊎也無吊水啊，有細貨个人咯，當𠊎愛佢哦，係吧？間多啊，有細貨人愛自家，自家吊水機啊。係𠊎食pot pot啊，吊水機擺落啊，當𠊎愛佢咯。自家嘛自家毋捌曉愛佢，个食pot pot个人呢，个人毋捌曉呀。自家嘛自家人毋捌曉啊，佢又有細貨了啊，佢又食有老公个人啊，自家做个第二哦。做个第二个老公哦，你看，毋捌曉个種啊，愛賰落啊，佢還本事啊，搞兩隻，哎呀，兩隻了，自家也曉接受佢啊，因為麼，佢自家個人啊，自家个搞兩隻，但係自家公平咯呀。做麼啊？係到樣个東西間啊，毋係自家公平，佢啊，樣般還吊水呀，又吂自家個人，做麼啊？係講，𠊎家家有細貨人當然會請請啦。你還本來搞兩隻啊，𠊎正曉接受，總之𠊎用做麼啊？無福了，你有了，無鐳呢，𠊎講，tidak kira kamu kaya atau miskin，𠊎毋係愛你鐳啊，毋係愛你買啦，係愛你人，𠊎就愛你人，但係這下，你知你有細貨人，你食有老公呢，你毋捌曉愛个，愛買，愛毋識嫁過呢，你先著你個油頭啦，係啊，毋捌曉用條路，著無啦？愛，妹妹，愛公平來啊，該樣好，該老个video啊，看啊。該蘿蔔啦，還搞三隻啊，蘿蔔啊搞三隻啊，該無，佢搞个無細貨个哦，該無細貨，這係有細貨个，毋捌講來。佢搞个無細貨三隻啊，你試想，該五個月頭啊，你都少愛吊買水，你看你都用時節愛吊買水，你敢無多年講愛50歲你愛吊水，還毋係驚你吊水哦啦。𠊎這都吊你吊水哦，著啦，係啊，明白？該恁樣形般樣啦，係啊，你兜有細貨食有老公，愛跟該細老公，跟个毋識嫁，你是你前頭你個油頭啦，著無啦？愛毋愛咩愛自家公平來啊！你還分人搞兩隻，這樣辦呢，就少年分你啊！你愛咩來，係毋愛咩好了，人啊，著啊，這樣講啊，OK，拜拜。